Hră Luk črăn 24, lăn 6. Lăn 6. Črăn 24. Đŏk hrŏm hŏ. Ñu ƀu dŏ pơ anai ôh, Ñu hmâo hơdip glaĭ laih. Dơr glaĭ bĕ, hlak Ñu dŏ pơ Galilê. Hiư̆m Ñu hmâo laĭ hăng ƀing gih, Ñu hmâo laĭ. Đŏk tui anŭn thôi. Hmâo laĭ hăng ƀing gih tui anŭn hŏ. Đŏk mơ̆ng črăn 1, lăn 6. Đŏk dơ̆ng. Ñu ƀu dŏ pơ anai ôh, Ñu hmâo hơdip glaĭ laih. Dơr glaĭ bĕ, hlak Ñu dŏ pơ Galilê. Hiư̆m Ñu hmâo laĭ hăng ƀing gih. Đŏk dơ̆ng. Ñu ƀu dŏ pơ anai ôh, Ñu hmâo hơdip glaĭ laih. Dơr glaĭ bĕ, hlak Ñu dŏ pơ Galilê. Hiư̆m Ñu hmâo laĭ hăng ƀing gih. Ta pioh mơ̆n laĭ. Haleluya, mơ̆ bơni Ơi Yêsu Khua Yang. Hrơi anai mông anai, kâo mơi dơr glaĭ pơ hrơi Ih pơdah tơlơi Ih khăp pơ lŏn tơnah, tŭ tơlơi ruă nuă, tŭ tơlơi djik djak, truh pơ tơl pơ tơlơi djai mơ̆n. Arăng pŏng ƀơi Ih, ƀơi čư̆ Gôlgôtha, ƀơi hneh kyâo pơkal. Mơi mông anai hrơi anai dơ̆ng, dơr glaĭ pơ hrơi Ih dŏ glaĭ. Kiăng Ih djru kâo, djru rĭm čô gơmơi, kiăng gơmơi thâo mĭn, kiăng gơmơi thâo đaŏ, thâo kơkuh pơpŭ, Ih pô hmâo tơlơi dưi hĭ. Hĭ laih kơ tơlơi djai, tơlơi Ih dŏ glaĭ laih, kiăng gơmơi thâo đaŏ kơ Ih, thâo kơkuh pơpŭ kơ Ih. Laih mơi tŏng truă, mơi kơmĭn hơm pit, kơ Ih djru gơmơi, Yang Bơngăt Hiam Ih pơtô kâo, pơtô rĭm čô gơmơi. Yua anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Ta dŏ glaĭ. Bơni dêh, bơni kơ rĭm čô ƀing ta. Ta čang hrăm tuan ta, sa anŭn ta ruai kơ tơlơi hơdip mơnuih. Kơ dua anŭn ta ruai kơ tơlơi hơdip Yang Yêsu Krist. Kâo bơni dêh mơ̆ng kâo đĭ dêh, hmâo ơi Klaih, hmâo kiaŏ yă ơi Nin čơ kâo. Kâo mŭt ră pơ anih ta anai ñu phara, kâo hmư̆ hing, kâo plơi pla anai yơh kâo lu mih rơgơi, lu mih thâo, lu mih dlông sah mơ̆n. Lĕ mơ̆ng tơlơi anai lăng lĕ mơ̆ng tơlơi ti thâo kơ jing. Yă kơ tơlơi hrăm hră, mơ̆ yă kơ tui čan sa. Mŭt čŏk anai kâo ƀuh tơlơi anai jing mơhing, lĕ ră anai ta tui truh kơ anai. Jing mŭt kơ tơlơi anai. Lăng tap ni tĕ. Ta lĕ kơ ană mơnuih ta. Gah kơ drơi jăn čar ta rơgơi, gah kơ drơi jăn čar ta anai, hmâo kông, hmâo ngăn, hmâo drăm kơnăm. Wơ̆t ta đaŏ, wơ̆t ƀing ƀu đaŏ. Abih ta anăm ñu glaĭ kơ lŏn soh. Yua kơ ta tơbiă mơ̆ng lŏn. Mơ̆ng hră tơlơi Ơi Adai laĭ tui anai, ƀing gih jing ƀruih lŏn, gih khŏm glaĭ kơ ƀruih lŏn. Wơ̆t hlô mơnơ̆ng tŏng djruah truh ƀơi lŏn tơnah, ñu khŏm glaĭ kơ ƀruih lŏn soh. Lĕ ta kơ ta. Ta khŏm glaĭ kơ ƀruih lŏn. Tơlơi anŭn rĭm čô ta huĭ soh. Samơ̆ wơ̆t ƀing đaŏ, wơ̆t ƀing đaŏ tui kơ mơ̆ lĕ. Ta jing arăng laĭ anŭn. Tŭm kơnar, čar ta đaŏ pơlông arăng laĭ khua, khue. Rup, đaŏ, anŭn mơ̆n, ƀing ƀu đaŏ, anŭn mơ̆n, arăng laĭ đaŏ số phận, laĭ chết, djai soh. Lêng kơ djai soh. Ƀu hmâo pô weh kơ tơlơi djai. Mơ̆ dêh, yua kơ tơlơi anŭn mơnuih ta ñu hmâo dua, ta mơnuih. Mơnuih sa mơ̆ đaŏ kơ Ơi Adai. Mơnuih dua, tal dua anai ƀu đaŏ kơ Ơi Adai. Ƀing ƀu đaŏ kơ Ơi Adai anŭn, ñu kơnang kơ tơlơi hrăm ñu, tơlơi rơgơi ñu, tơlơi dlông sah. Ƀing ƀu đaŏ Ơi Adai. Lĕ dŏng ƀing ƀu đaŏ Ơi Adai anŭn, anŭn ta ñu ƀu tŭ ư ôh Ơi Adai jing Yang. Lĕ kŏn tŭ ư lĕ Ơi Adai jing pô hrih jing ñu. Lĕ ñu ƀu tŭ ư ôh, ană mơnuih ta ñu hmâo lŏn tơnah, lĕ hmâo plơi hiam. Ñu ƀu tŭ ư. Ƀing ƀu đaŏ anai, ñu ƀu tŭ ư. Ñu tŭ ư kơ ñu, ñu tŭ mơ̆ng tơlơi hơdip ñu. Ñu kơnang kơ tơlơi rơgơi ñu, ñu kơnang kơ tơlơi drŏng sah ñu, ñu kơnang kơ mơnơ̆ng hơget ƀuh ră anai, anŭn yơh ñu kơnang. Ñu ƀu đaŏ anai. Anai dêh bơni kơ rĭm čô ta. Samơ̆ tơ tơlơi truh rŭng răng, tơlơi truh kơ ñu, tơlơi rŭng răng kơ ñu, či păt ñu, či djai laih, mơ̆ng anŭn ăt ñu iâu đĭ. Ơ Ơi Adai mơ̆n. Mơ̆ng ñu tŭ hiam drơi jăn anai ñu. Arăng laĭ ñu tơlơi pơmĭn ñu, tơlơi ñu, lập trường ñu, ñu ƀu tin Ơi Adai ôh, samơ̆ tơ tơlơi tơnap truh kơ ñu. Mơ̆ng anŭn yơh ñu pơham pơpă, laĭ iâu đĭ. Laĭ anŭn. Anŭn tơdah bơni kơ rĭm čô. Bơni kơ ƀing ƀu đaŏ ĕ. Pô ƀing đaŏ. Ră anai hlơi pô đaŏ kơ Ană Ơi Adai hmâo tơlơi hơdip. Hlơi pô ƀu đaŏ kơ Ană Ơi Adai, ñu thâo ƀu hmâo tơlơi hơdip. Samơ̆ kơ ñu ƀu tơlơi Ơi Adai hil, ƀu tơlơi răm ruă, ƀu tơlơi djai. Anŭn samơ̆ ƀing đaŏ Ơi Adai anŭn ñu hmâo tơlơi čang rơmang. Samơ̆ ñu hơdip ƀơi lŏn tơnah wơ̆t ƀing đaŏ, wơ̆t ƀing ƀu đaŏ ñu kơnar soh. Hơčô, ăt hmâo tơlơi ruă mơ̆n. Ƀing ƀu đaŏ, ƀing đaŏ anŭn ăt hmâo tơlơi ruă mơ̆n. Ƀing ƀu đaŏ anŭn hmâo tơlơi rơngot mơ̆n. Ƀing ƀu đaŏ anŭn ăt hmâo tơlơi rơngot. Yua kơ ñu anŭn hrup soh. Laih truh kơ tơlơi djai hrup soh. Ñu truh. Samơ̆ ƀing ƀu đaŏ anŭn ñu ƀu čang rơmang kơ tơlơi tơnap tơlơi djai ôh. Samơ̆ ƀing đaŏ anŭn ñu čang rơmang kơ tơlơi tơnap tơlơi djai. Či hmâo tơlơi tơnap tơlơi. Yua anŭn, anai tơlơi anai đaŏ. Anŭn yơh kơ Kristen sa đaŏ. Pô ƀing ƀu đaŏ anŭn, ñu djai anŭn pơ ñu anai. Ñu laĭ jing ƀruih lŏn, glaĭ kơ ƀruih lŏn đôč. Huă sơi mơ̆ng lŏn, mơñum ia mơ̆ng lŏn, ñu glaĭ kơ ƀruih lŏn. Samơ̆ glaĭ kơ ƀruih lŏn anŭn, tui kơ lŏn glaĭ ƀơi mông ñu tơnap anŭn ñu. Ñu tĭng hmâo mơ̆n ia. Ƀing ƀu đaŏ anŭn. Samơ̆ mông anŭn ƀu čang tah. Yua kơ djai laih, rơngot jua ñu khŏm nao kơ tơlơi kăt đi. Nao kơ tơlơi hil yơh. Hră Ơi Adai laĭ tơpă ñu. Nao kơ tơlơi hil. Đi. Anŭn či ƀing ƀu đaŏ ĕ. Laih ƀing ƀu đaŏ anŭn kơ Ơi Adai anai ñu. Laih anŭn ƀing arăng laĭ ƀu hmâo yang, ƀing laĭ ƀu hmâo yang. Ñu kơnang kơ tơlơi rơgơi. Ñu laĭ mơ̆ng pă ñu, ñu laĭ ñu tơbiă rai mơ̆ng kơra hua. Jrai ta laĭ, tơbiă rai mơ̆ng kơra hua. Pô Yuan laĭ tiến hóa. Mơ̆ng kơra anŭn, mơ̆ng hua anŭn laĭ jing mơnuih. Tiến anŭn, đĭ tui, đĭ tui, đĭ tui, đĭ tui. Anŭn mơ̆ tơdah ta pơmĭn biă, tơdah ta biă mơ̆ng kơra biă ta, ta lăng pŏk kơra, hrup ta biă mơ̆ tơlơi đaŏ tơkai tơngan ñu. Samơ̆ kơra tơ anai. Kơra anŭn, tơdah ñu păn kơyâo tơkai ñu thâo păn. Ƀu lĕ mơ̆ng kơra lĕ jing mơnuih. Tơdah ta thâo kơ kơra čang tơkai ta păn thâo păn kơyâo. Kơra lĕ tơkai ñu thâo păn, tơngan ñu thâo păn. Jing ta lĕ hmâo tiến hóa tah. Ta lĕ anŭn ñu trŭn hĭ dong, trŭn hĭ kơ kơra dong. Ƀu djơ̆ tui hăng tơlơi arăng pơmĭn. Mơ̆ng ñu tiến đến, mơ̆ng kơra anŭn jing mơnuih anŭn. Tơdah ñu thâo păn hloh kơ kơra anŭn. Tơ teng lơ. Ƀing mơnuih ƀu đaŏ ĕ anŭn, ƀing mơnuih ƀu hmâo yang ĕ. Laih dong ñu anŭn kơra tơngia ñu anŭn, lông. Tơngia ta anŭn kơ. Ñu ƀu djơ̆. Laih dong kơra dong anŭn hơdip thâo bản năng Yuan. Ƀu pơkiaŏ, ƀu pơkiaŏ. Laih anŭn ƀu thâo hơning. Mơnuih ta laĭ thâo hơning, thâo rơngot. Mơnuih ta laĭ hmâo văn hóa dong. Ñu pha ria. Anŭn ta laĭ tiến hóa mơ̆ng ƀu thâo glông anai, jing thâo glông. Anŭn ta laĭ ta mơ̆ng kơra, mơ̆ng hua. Jing tơlơi phân tích, tơlơi laĭ anŭn ta đi sâu vô vấn đề. Ƀu djơ̆ ôh. Mơ̆ drah ta hăng drah kơra arăng xét nghiệm arăng ƀu djơ̆. Tui drah kơra ôh, drah mơnuih. Drah ta laĭ biă drah mơnuih ta ñu hrup drah un, samơ̆ ta ƀu djơ̆ jing un mơ̆ ta. Ñu gơ̆n ƀơi. Ñu jĕ hăng un, jĕ hăng ƀu un. Drah. Samơ̆ hăng drah kơra ƀu djơ̆. Ƀu lĕ ta mơ̆ng kơra. Anŭn yơh tơlơi pơmĭn mơnuih ta, ñu ƀu đaŏ Ơi Adai, ñu ƀu tong kơ Ơi Adai, ñu mĭn tui tơlơi pơmĭn biă. Anŭn ta mi dep ni. Lĕ tong ƀing ƀu đaŏ tong ƀing ñu mĭn tong. Ƀu hmâo plơi hiam ôh. Ƀu hmâo plơi ôh. Ƀu lĕ tŭ djai lĕ. Lĕ chết, ƀu gưt mơ̆n lĕ chết djai. Ƀing pơtao djai, arăng khĭn ñu lĕ ñu chết rồi. Qua đời. Lĕ kơ qua, từ đời này qua đời bên kia, từ bờ bên này qua bờ bên kia. Qua đời rồi ấy. Lĕ trong ƀing pơtao, trong ƀing lãnh tụ, trong djai, trong gưt, trong ta lĕ anŭn băng hà. Thì là đó. Ñu lĕ. Đah ñu mĭn hmâo mơ̆n kơ ƀơi plơi pơtih mơ̆ng anai mơ̆n ñu pơtih. Ñu ƀu ta, ñu tui tơlơi ñu, tui tip anŭn ñu lĕ ƀu hmâo. Lăm anŭn tơdah hmâo anai yơh anŭn. Tơdah hmâo biă plơi tih anŭn ta, kơ ta nao ta. Tơdah hmâo biă plơi kơ pơtih ia. Ta, kơ ta nao. Sẽ bư̆ kơ ñu dong tê, thì ƀu thâo dong ta. Nao biă. Lĕ gah kơ mơnuih ta anŭn. Anŭn gah kơ Yang Yêsu anai, ngă Yang Yêsu, mơ̆ng pă ñu rai, mơ̆ng lŏn, mơ̆ng pă ñu rai? Adai. Ta anŭn Ơi Adai hrih ta mơ̆ng lŏn, ta glaĭ pơ lŏn. Samơ̆ Ơi Adai Yêsu anai, ta pơđok pơ anai, ñu hmâo hơdip glaĭ, ñu kơ pơjơ̆ jơhnal lĕ kơ. Yêsu hmâo hơdip glaĭ laih, ñu ƀu dŏ ƀơi pơsat anai ôh. Ƀôdah Yêsu hmâo hơdip glaĭ laih, ñu ƀu dŏ djai nanao ƀơi anai ôh. Anŭn lĕ. Ƀu dŏ nao ƀơi pơsat anai ôh, ñu ƀu dŏ djai ƀơi anai ôh, ñu hơdip glaĭ laih. Ñu hơdip glaĭ pơ ñu nao. Kơ glaĭ pơ Ama kơ. Anŭn kơ lĕ. Kơ glaĭ pơ Ama kơ. Mơ̆ mơ̆n ñu glaĭ pơ Ama anŭn bằng chứng kơ yua ta thâo kơ ñu glaĭ pơ Ama. Dong mơ̆ng Yang Yêsu djai truh pơ anai djai truh 2021 thŭn anai sui biă. Yêsu dŏ hơdip ƀơi lŏn tơnah 33 thŭn. Mơ̆ng anŭn anai yơh ta thâo bằng chứng kơ ta thâo. Kinh Thánh yơh. Tơlơi pơhiăp Ơi Adai anai yơh lĕ brơi. Yêsu djai anai ta hăng lung lo ñu pơƀuh brơi kơ ding kơna. Lĕ tơl ñu ƀuh ding kơna tơl ñu či đĭ pơ adai ñu ƀuh truh pơ 500 čô mơnuih. Ơi, pơ mơi tê tŏm tih anŭn mơ̆ tơlơi mơ̆ hai čô đơ lĕ. Anŭn, ñu kiaŏ tê kơ tret anŭn, ƀai ruă anai ta ƀơ̆ng ƀum anŭn sua yơh, ngă tui tui anŭn. Arăng phạt hĭ ƀu. Pô anai hĭ lĕ ta. Mơ̆ tơlơi ñu lĕ mơ̆ tui. Pơ anai anŭn pĕ kơ 500 čô mơnuih chứng nhận kơ Yêsu mơ̆ djai, mơ̆ hơdip glaĭ, mơ̆ đĭ glaĭ pơ adai. Yom dŏ, mơ̆ tui mơ̆ mơnuih ta ƀu đaŏ kơ Ơi Adai anai hiam anŭn. Hă? Ta đaŏ kơ Ơi Adai ta, pơnăng sĭt kơ Ơi Adai ta thâo. Hră anai, chứng kiến kơ ta lĕ thâo. Lu mơnuih thâo krăn Yang Yêsu djai, hơdip glaĭ sĭt yơh. Ƀu djơ̆ lĕ dŏ ƀơi lŏn tơnah dŏng tap, lĕ kơ djai. Yua kơ anŭn mơ̆ng hră Yôhan črăn 16 hă, kơ ñu čih mơ̆ng lăn tâo pơtâo. Ƀing gih dŏ rơnŭk rơnua bĕ, yua kơ tui hĭ lĕ lŏn tơnah. Hĭ anăm ur kơ ruă ôh, anăm ur kơ rơmơ̆n ôh, kơ rơpa ôh, ur kơ arăng tơ̆ng juă gih ôh. Gih gir bĕ. Abih tơlơi anŭn hrup sa lagi lah, wơ̆t ƀing đaŏ, wơ̆t ƀing đaŏ gih khŏm nao kơ tơlơi djai, găn mơ̆ng tơlơi djai nao kơ tơlơi hơdip. Kâo jing tơlơi hơdip, lĕ tơlơi hơdip. Hlơi đaŏ kơ kâo ñu či hơdip, wơ̆t ñu djai laih ăt tŭ mơ̆n. Găn qua, đi qua sự chết. Sự chết, đi qua sự chết. Găn nao kơ tơlơi djai kơ nao. Kâo tui lĕ, Yêsu juă hĭ lĕ tơlơi djai. Ñu klĭ lĕ tơlơi djai. Anŭn ñu kiăng kơ ƀing ta đaŏ. Tơdah ta thâo krăn, ta đaŏ kơ Ơi Adai anŭn hmâo tơlơi hơdip sĭt, hmâo tơlơi tlaih sĭt. Anŭn ai ñu kâo ƀing ta ƀu alah ta. Kâo ƀu nao mơ̆ng anai, sa kâo mĭn lĕ, ƀu truh mơ̆ng anai, čơnŭng kơ khŏm rai, truh ta lĕ, ơi Linh ƀu čơ anŭn, kâo črŏk phă mơ̆ng anai, či rai ngă rem. Ƀu lui ôh. Yua kơ ta thâo Yang ta mơ̆n. Yêsu lĕ, Yêsu pơđah tơlơi khăp ñu tơdang ƀing ta jing mơnuih soh. Yang Krist djai sua. Gih tưởng tượng, gih mĭn. Tơl ñu djai pơala brơi kơ ta, ƀơi kyâo pơkă. Kiăng kơ ta hơdip. Kiăng kơ ta tlaih. Ta đaŏ kơ ñu anŭn, ta hmâo. Rồi. Yêsu djai hơdip glaĭ laih. Ñu ta čang min ñu hơdip glaĭ, ta thâo krăn kơ ñu hơdip glaĭ. Ñu anŭn kah hăng tui kơ lĕ anŭn truh pơ mia tuh, čang ñu tui kơ ñu hơdip glaĭ laih, đĭ glaĭ pơ adai dih. Ană mơnuih ƀơi lŏn tơnah anai, djai ñu kiăng kơ ñu tŭ nao mơ̆ng lŏn anŭn kơ. Dua rơkâo tŭ nao mơ̆ng lŏn. Klâo hrơi pơyơr. Ƀiădah lĕ kơ ană ƀơi lŏn tơnah anai hơget ñu hmâo tương tự, hmâo tô ñu hơget ñu tĭ. Hmâo tô kơ arăng, hmâo tô kơ hơget ia Jrai ta, ƀôdah hmâo tô kơ thŭng, ih bluh, ih yŭ mơ̆ng thŭng anŭn, ih bơm hĭ thŭng nhựa anŭn. Ih kơtit ñu kơ yŭ tô rơdih anŭn, ih kơtit tơ̆ klâo tao, kơtit tơ̆ anŭn, brư̆, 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 ia tak nao, tak rai ñu thâo hĭ. Lŏn, truh đĭ kơ ñu. Čang ngŏ mơ̆ ñu ƀu tŭ. Rơ̆ trường hợp kơ thŭng anŭn mơ̆, alo, ia mŭt. Tŭ nao pơ anăp ia. Tơlơi soh mŭt mơ̆ng ană mơnuih ƀu đaŏ kơ Ơi Adai anŭn, tram mơ̆ng tơlơi djai yơh. Samơ̆ mơ̆ng mơnuih ta đaŏ kơ Ơi Adai anŭn, ta hmâo Yang Bơngăt Hiam dŏ ƀing ta hrup hăng ayŭ jua dŏ mơ̆ng kơ thŭng ia anŭn. Tĭt ñu kah dih kơ anai anai ih lui lŏ. Ñu kơdah. Kơdah ih. Kâo mă tơlơi hmâo tô. Anai ƀu djơ̆ kơ mơ̆ng anăp kơ anŭn kơ dah. Tơlơi hmâo tô, kiăng kơ ta mŭn lŭm. Ta tui đĭ pơ adai dih, kơ adai ta đaŏ kơ Ơi Adai, yua kơ Yang Bơngăt Ơi Adai dŏ ƀing ta. Pô ta, ƀôdah ta dŏ hrŏm Ơi Adai. Pơpă kơ nao, ƀing či nao hrŏm ƀing. Anai ta ia sui sang ta anai lĕ dêh pơr. Ƀing ta dŏ mơ̆ng hlung dêh pơr anai. Ta dêh pơr anai, pơr anŭn pơ plei pŭ, ta truh plei pŭ. Ta anŭn pơr anŭn pơ čar Prăng, čar Mi, čar pơpă, ta truh anŭn. Ta dŏ mơ̆ng dêh pơr, mơ̆ng tô dêh. Rai kah kơ lŏn tơnah, tơlơi rơgơi lŏn tơnah, arăng ngă, arăng anai, arăng anai, ih thâo mơ̆. Gọi là phản lực. Gọi là phản lại cái chướng ngại vật. Ƀu pioh ôh mơnuih tui pơr. Samơ̆ ană mơnuih ta rơgơi. Ñu hmâo mai đăt pơ anŭn, mai anŭn hmâo tơlơi angin kơtang. Pluh đuaĭ, tơ pơsơi, tơ anŭn anŭn. Tui phản glaĭ hăng tơlơi anŭn. Arăng laĭ anŭn. Arăng laĭ anŭn luật anŭn, Archimedes là luật anŭn, arăng laĭ anŭn, trái đất hút. Hla kơyâo pơlŏn mơ̆n, boh kơyâo pơlŏn mơ̆n, ană mơnuih ta pơlŏn mơ̆n, ƀiădah không bao giờ pơđĭ. Samơ̆ arăng yua mai mơak anŭn, čan anŭn ƀơ̆ng sơi anŭn, čan anŭn mơdêh anŭn. Ur, tu ho. Anai ta ngă anŭn. Pô Ơi Adai dŏ ƀing ta anai ngă anŭn. Ƀu dưi ôh nao pơ plei hiam. Ƀu dưi ôh pơđĭ ôh plei hiam. Ơi Adai mơyang dưi, kơ anăm rŭng răng ôh kơ dưi laih. Ta srăng dưi čar kar. Ta hrup. Tơ anai kơ gui mă mai thâo, mai pơr anŭn thâo kơ ƀô̆ anŭn, anŭn mă gơ̆ anŭn ñu. Phản nghịch lĕ tơ anŭn chướng ngại vật anŭn. Arăng laĭ anai quy luật anŭn anŭn. Ta laĭ xúc xúc ta lĕ anai. Khŏm lĕ pơ anai samơ̆. Mơ̆ mai anŭn tŭ mơ̆ čan ta ñu pơđuh đĭ. Tui mơ̆n. Anai ta ngă anŭn. Kơ ta đaŏ kơ Ơi Adai, ta ƀu tui đĭ Ơi Adai. Yêsu dŏ, Yang Bơngăt Hiam dŏ, ta tui đĭ. Yêsu dưi laih, ta dưi ta glaĭ. Yêsu glaĭ pơ hiam, ta glaĭ. Yua hơget ta lir bit ñu laih, ta đaŏ. Tui anŭn lĕ anŏ anŭn. Dah ta hluh tui anŭn, ta thâo krăn, ta hmâo tơlơi glaĭ, ta hmâo tơlơi đaŏ kơ Ơi Adai, ta tin chắc chắn Ơi Adai či pơklaih ta, či ba kơ ta tơlơi hơdip dưi mŭt glaĭ, mơ̆ng tơlơi ta Ơi Adai hrŏm hăng Yang Yêsu. Tui ta hnăm kỷ niệm anai. Ta ƀu tŭ ta mơ̆ng tơlơi kơkuh. Ta ƀu tŭ ta mơ̆ng tơlơi ta hăng iâu laĭ. Ta ƀu tŭ ta mơ̆ng tơlơi đăp tơlơi djai ñăm. Laih kơ tŭ laih, kăn tŭ laih mơ̆ng tơlơi dŏ anai. Arăng khă kơ anŭn kơ anai ƀu lui tơ̆ng ta. Anai tơ anai kơ rĭm čô. Anŭn hrơi anai, mông anai kơ čun ƀing ta. Yêsu ta tui glaĭ sĭt yơh. Ta mŭt amăng Krist wơ̆t. Ta tui mơ̆ tơlơi tĭ thâo, tơlơi tui nao hrŏm hơbĭt ñu mơ̆ tơlơi tơnap tap. Dah ta ƀu mŭt amăng Yêsu, ta mŭt tui hăng lŏn tơnah. Ia kơthŭng ñu kơthŭng hluh tram yơh. Ia mŭt tram yơh. Pơtô arăng krin krin tŭk sơi dong mơ̆n. Samơ̆ pơtô hluh tram yơh. Anai jai anai kơ anai jai ta jao kơ tŭk mơ̆n.